جیکب آباد میں تھانہ مولاداد کے علاقے گورشانی موڑ کے قریب نامعلوم مسلح ملزمان نے شاہان لوہر سے موٹر سائیکل چھیننے کی کوشش کی۔ ڈکیتی کے دوران مزاحمت پر ملزمان نے کلاشنکوف کے فائر کر کے سبزی فروش شاہان لوہر کو قتل کر دیا۔ ملزمان موٹر سائیکل اور 30,000 روپے نقدی لے کر فرار ہو گئے۔ واقعے کے بعد مقتول کے ورثاء کا بائی پاس پر لاش رکھ کر احتجاج، سندھ و بلوچستان کو ملانے والی قومی شاہراہ بلاک کر دی۔ مظاہرین کا کہنا تھا، ڈکیتی کی وارداتیں عام ہو چکی ہیں، بد امنی کی بڑھتی ہوئی صورتحال سے شہری غیر محفوظ ہو چکے ہیں۔ صدر تھانہ ما مئے برا سبزی وارو آگے، صبح مردان آگو سبزی گرگا اگ گتو، دھاڑیلاں بے دردی آ گولی جسنگت، اسکوٹر 22 ماڈل تھی، ہما اسکوٹر دے پھلتو شدنگت۔ ایٹ پیسو پھلتو شدن، اے ٹائم آ داں کو دے آفیسر ظاہر نہیں۔ مطالبو ہمیش ایں کہ مار مئے ہما کہ است قاتل کھپ، قاتل کھپ۔ دومی ہچ دے نہ، ہما کہ قاتل، ہما قاتل کھپت۔ اے حد ءِ صوبیدار آر دے خبر ہے، ہر شے است نشد خبر۔ هي پوليس ته ڪرائي ٿو، اسان غريب مسڪين ريڙهي هلايون ٿا، ريڙهي وارو هيستي اچي، اهو به اسان جو هي همراهه، ظلم آهي، ڇا آهي، قتل ڪيو ويو آهي اسان جو. ڪاش نه هٿ ڏوهه نه پير ڏوهه، هي ظلم آهي، ڇا آهي؟ اهي ايس پي ۽ ڊي ايس پي، اهي پوليس وارا ئي جيڪو آهي ڪرائين ٿا، منٿڙيون وٺن ٿا. یکو ہلنگے کتو، ایدا پھل، آہندا پھل، گھڑی گھڑیا میں پھل ہلنگے تے ایس پی آر ماردا کنو آئی جی سندھ، ہمیں مار گرفتار بیئیں مل۔ مل، ہاں، حقیقت۔ اگر نہ ملن تو ما احتجاج ودھائنوں، روڈ بلاک کھنوں، اے روڈ نہ کھولوں، داخ کو گرفتار نہ بیئیں، داخ کرداں ما روڈ تے نہ کھولوں، داخ کرداں لاش تے نہ زیروں، ما ہمیں نشتی ہوں بابا۔ انہوں نے ملزمان کی گرفتاری تک احتجاج جاری رکھنے کا اعلان کر دیا۔ وش نیوز، جیکب آباد۔